Jep, gasten, ja, 't is were heel endeke geleen, mo we zyn der were mè e nieuwe vlog, zè. Je goa 't verzekerst ol gelezen èn, mo 't goat over GTA, we goan der e kir e driftcursus geven in 't West-Vlams. Ja, 'k goan ol myn spellement ip myn oofd zetten, zè. Hup. Myn helikoptermicro, hallo, hallo, hallo. Hup, we goan der e kir invliegen, gasten. Mo vint, we zien der heel zot uut, hè? Allee, tout 't spel, hè. Oud je vast, hè, want, oh, 't is zeker in een ard land, 't goat der ard an toe goan, zulle. Ha! Ha, weet je wa da 'k ook goan proberen, zè, gasten? Oei. 'k Goan 't e kir proberen vo 't spelleke te spelen en ook bie die mee te filmen, da je kan zien wa een dwoazen da 'k ier ollemoale uutsteken. En da ton nog zo in twee schermen uut mekoar te plakken en te doen. Ho, 'k peis nie da da, allee, mo we goan 't e kir proberen, hè? Allee, ho. 't Spel is ier an 't loan, zè. Da moe 'k ik ier ollemoale nie filmen, hè, dad is ollemoale nutteloos. Kyk, English, liefst in 't West-Vlams, hè, gasten, mo ja, j' è dad ier nie. Godverdekke. West-Vlams, West-Vlams, West-Vlams. Ja, mo ja, zo oort 't my nie, hè. Wacht, deur myn micro. GTA in 't West-Vlams, asjeblieft. GTA in West Flemish, asjeblieft. Jongens toch. Oh, we goan ier were ip myn oofd zetten. 't Is ier nu proper, zekerst. Myn oak were vo myn mond. Voilà, zè. En ja, we goan ier toch nog moeten een oto bouwen of e kir kyken no myn garage. Ja, vo te driften, hè. Een oto specioal vo te driften, hè. Ja, 'k kunnen dad eigenlik totoal nie. Mo 'k kan 't der nog nie leren. 't Is eigenlik nie moeilik, hè. Geweun gaze geven, sturen en d' andfring. En da kan nie verkeerd oflopen, hè, ja. Ja, gasten, we zyn ier begunnen, hè. Dus kyk, we lopen ier mè da vintje. Dad is ier myn garage. We goan in uze garage. Hupla, myn oar angt over myn ogen. Schitterend. Dus normoal gezien goa je dad ollemoale kunnen zien. Angt myn micro goed vo myn mond? Mo ja, 't is zeker. Kyk, zè, da zyn ier dus myn oto's. Weet je wa, we goan ier ès e kir mè den dien kyken vo te driften. En ton kan 'k eerst ès zien, hè. Oh ja, 'k èn dad ier were e kir ipgezet. Oh ja, oor je da, de radio ligt were an. We goan da zere ofleggen, gasten. Ho, radio off. Hup, radio off. Kyk e kir ier, zè. Myn oto ier. Oei, woar is d' andfring ier ol? Hupla, je speit ol vlammen en ol. Kunnen we doamee driften? Oh! Groene rook, geloof ik. Boes, 'k ry ol tegen e stoake. Mo vint toch. Dus 't is eigenlik nie moeilik, hè, gasten. Je ziet, hè, geweun een andfring en je zie wel wa dad er arriveert. Mo ja, dad is ier nie, hè, mè e kleen perlut. Ha, we goan were no myn garage. Godverdomme toch. Oh, 't is ierin. Ja, boes. Oh, sorry. Hup. Tegen de poorte derin. Da doe 'k olsan o 'k een oto wil binnenzetten. Geweun boes tegen de poorte. Ier, zè, da zal wel anders mo zyn. Da ziet er wad anders uut, hè, gasten. Ja, die radio ligt were an. Godverdekke, eigenlik. Jongens toch, jongens toch. Hé, 't is Johnny-muziek, wè. Ja, gedoan dermee. Pas ip, meneer, da je je nie verbrandt. Ja, van de boane. Hupla, we slalommen ier ol e bitje. Hups. Oei. Mo vint, doa goan we were overol tegen, hè. Jongens toch, jongens toch. Èn we ier ook e boost in? Ja, nie. Oh! Mo vint, gasten, da moe je dus nie achterdoen, hè? Allee, we goan der nu e kir serieus invliegen, hè? Oh! We moeten in de bergen goan, da zeg ik. Want ier e bitje driften tussen da verkeer, kyk, je rydt ol tegen e stoake. Hup, heel myn oto is ol geammandeerd. Hé, da vin 'k echt nie normoal, zulle. De capot stoat ier ol open, hè? Ha, no de garage. Woar is de garage? Map. Ier, hè, dad is dad ier normoal. We goan ès no den hangar. Ja, zeg, hé, rustig, hè, meneer. Iedereen kan toch e kir e foutje moaken. Wad is my dad ier nu? Ja, boes. Hupla, 'k voeln my ol e bitje lik in Tokyo Drift, hè. 'k Goan ook e kir tuten, wè. Hé, ze tuten zy ier ol noar ik. Fast and Furious à la Arne. Oh, ja, van eigenst. Ja, boes tegen de meur. Vint toch. Ziet, normoal kom ik ol. Oei, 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 oei. Zyn neuze ziet er ook nie mè te goed uut, zulle, gasten. Oh, 't is ier links, wè. Ja, 'k kan ekik dad ier ook nie van buten no van binnen, wè. Van binnen no van buten klinkt beter, zekerst. Enfin. Stond da nu myn... Ah, ier, 't is juuste, 't is ier achter den oek. Weet je wa da 'k goan doen? 'k Goan e kir geweun een anderen oto pakken. 't Stoan dad ier oto's, zie 'k. Want dien oto, 'k goan ier loaten stoan, wie weet is 't seffens weg. 't Zal wel, zekerst. Ier, zè, da ziet er my nog e schoon otootje uut, hè. We goan dat ier e kè ipzettn, gastn. En we goan d'r ton mee ryn, hè. Oh, driftcursus, hè. Oei, je tuutert ol. Allee, achteruut d'rmee. We goan ier e kè toogn oe da 'k ik een auto ipzette, hè. Ier zè, Los Santos Custom. What's wrong with her now? Ja, ja, je zegt da lik olsan, hè. What's wrong with her now? Wat dat er mis mee is? Niet, 'k kom em ipzettn. Repair vehicle, hupla, 't kost mie ol geld. Brakes, ah ja, race brakes, hè. 't Kostelikste van 't kostelikste. Barsjok. Van voorn. Ier zè, dien, hup, gekocht. Van achtern. Oeh. Ja, mag d'r wel e sleepwoagn an. De motor, hup, level 4 van eerst. Ah ja, wuk a je gepeisd. De sjarzebuzn. Ja, da's sjiek, hè, gastn. Da's echt sjiek, hè. Nee, nee, da zoe 'k wel in 't echt ook da nooit, nooit willn, mo kyk, 't is e spelleke, hè. Ja. De grill. Ah, ier zè, de radiator. Hood. Dat is de capot in carbon. Mo ba ja, da mag wel, 't is ook 't kostelikste, wa doet er dat, 'k è geld, zè. Headlights. Wè, dat interesseert mie ook nie. Neonluchtjes. Hup, 't kostelikste van 't kostelikste. Lik olsan. De kleurtjes. Pony pink. Woarom nie, hè? Hupla. Plate. Wè, de nummerploate, dat interesseert mie ook nie. Respray. We goan em ol speitn, hè, gastn. In metalliek, ja, we goan dat ier e bitje zere doen. We goan d'r de Pussy Wagon van moakn. In 't roze goan m'em zettn. Hè, 'k vinne geen roze. Ah, ier zè, hot pink. Hot pinky. Ja, 't is t'hopn da je mie ollemoale kut zien, want 'k zitte ier eigenlik show te geevn vo niet anders. En den oenderkant mag in 't zwart, huppetas. Ku je doar ook e spoiler ip zettn? Bie uus eerst roll cage, rolkooie, 't zal wel zyn. Seffens droain we over de kop, hè. Roof. Roof spoiler, ah, roof spoiler. Skirts. Joa zeker. Spoiler, ier is 't, zè. Drift wing, hè, ja. Suspension. Oe leger, oe liever, zeg ekik. Transmission, mo ja, hey, 't kostelikste. Wuk, 'k schik nie dat dat ier vele verschil goat geevn. Turbo. Mo ba ja, kletst er moar e turbo in. Wheels. Me goan nog andere wieln kiezn ook. Sportwieln. Bitje driftwieln, hè, gastn? Ier zè, da vin ekik schone, hè. We goan da nie speitn. Tires. De design. Mo ba ja, d'r moetn doa lettertjes ip stoan. Tire smoke. Pinky. Ah, voilà, zè. We zyn d'rmee weg. Oh, oh, oh. Exit. Ja, ja. Zie ze komn, zie ze komn. Hey, a dat geen sjieken auto is, gastn. Ha, radio mag zeker were of. Hup, en de vlammn vliegn d'r ol uut, hè. Nu zyn 't driftlessn, zulle. Hupla, hey, zie, 't goat ol vele, vele beter, hè. Dat è mie ier dus heel vele geld gekost, zien 'k ik. Dus mag ek doa zeker nievers mee teegn ryn, hè, hela, hela. Met zyn Audi doa, zie, 'k reed er verre teegn, ik, hè. Hey, en met die roze rook. A da nie schone is, gastn. Ja, allee, ho, je meent da nie, hè. We zittn ol met e bulle. Oh, myn nieuwn auto. Ja, da kan gebeurn, hè, gastn. Ja. Oh, mo we moetn ook wel nie dwoas goan doen, hè. Ja, my car, è je 't nie g'hoord? Mo vint toch, ja, ho. Allee, past e kè e klein bitje ip, zeg. Hup, driftcursus. Dat is nie moeilik, gastn. Gewoon, je zyt an 't ryn. Ah, joengens toch. Je zyt an 't ryn. Je loat je gaze los, hè. Je trekt an je stuur. En je duuwt ip den andfring en je geeft were gaze. En soms è je den andfring zelfs gewoon nie nodig, hè. Ja, mo. Ja, dien smyt ze vuulbak buutn. Kyk, je tuutert noa dien, want dien rydt in myn weg. Kyk, je trekt an de kant, je ziet dat, hè. En dat is ier e driftboane, wè. 'k Zien dat ier direct. Oh, oh, oh. Oei, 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 oei. En 't is bergip, dus m'èn ier moeite. We moetn ier, we goan racen, hè. Dat racet, joengn. Zo doe 'k oltyd autoryn. Oh, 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 bus. Ja, ja, ier zè. Dat herkenn we. Dat is ier de driftboane van GTA, hè. 'k Zien da direct. Ier indroain, zè, hup. Ja, what the fuck, zeg. Hela, hela, rustig, hè. Joengens toch. We goan ier nog moetn tuutn in de film ook. Oe noemt da were? Censureern. Hup. Da's een extra punt, hè, a je e poale omrydt. Wist je da, hè? Da's echt woar, hè. Hierzè, ounder e tunnel. Ja. Mo vint toch, hè, ja, die menschn kunn hier ryen eerst. Ze riezn der ook van teegn, ik. 'k Peize da 'k een eirdeboane gevoundn èn. Da wordt 't eerste. Hupla, offroad. Nu è 'k 't gevoundn, wi gastn. Hup, en e jumpke derby. 't Is hier al overal, hè. Oh, bykan van de boane, hè. Ja, lap. Sorry. Ja, 'k a da nie gezien, wi gastn. Sorry, hè. Oh, oh. We zyn hier an 't jumpn tot en met, hè. Hey. We zyn zeker nog nie van nuzen otto kwyt. Zeker nie links van voorn. Mo soit. Da komt ol in orde. En 't is hier were e boane no beneen, zie 'k, en 't is ounverhard. Downhill. Woehoe! Woehoe! Oh. Oh, oh. Hupla, splash. Mo vint toch, mo vint toch. 'k Peize, gastn, da we officieel kunn zeggn da we der nie vele van bakkn. Mo goed, soit, we moetn dat ollemoale nog e bitje leern, hè, we moetn dat ook verstoan, zeg. 'k Weet dus nie woar da we nu an 't ryen zyn en 'k weet ook nie woar da we goan uutkommn. De pussycar is al redelik geamendeerd, zie 'k ik. Oh. Oh. Were e bule extra. Mo vint toch, hey, da's hier e nieuwe klasse van drift, nè? Formula Drift. Oh, oh, oh. Hey, moe je e kè kykn wat e sterke spoiler, vint. Da spel bluuft der ip stoan. 'k Peize dat er hier niemand, mo ook niemand zo goed kan driftn as wat da 'k hier nu an 't doen ben, hè. Mo, è je da gezien? È je da gezien, gastn? Da wos gewoon e zwyn, hè. Nie gezeverd, 't stoend doa e zwyn. Allee, 't is weg hier nu. 't Stoend doa echt, mo echt nie gezeverd, gastn, e zwyn. Kom da teegn. We an nog salami kunn eetn ook. Of komt salami nie van e zwyn? Ba joat, zeker, hè. Hola. Oh, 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 oh. En hop, met de, hey, kyk, kyk, kyk. E bêeste. 'k Èn der teegn gereen. Kyk, 'k èn teegn e bêeste gereen, gastn. 'k Wiste zelve nie dat da koste. Oh, oh. Doa meugn we nie in arriveern of we èn natte voetn. Ja, van eerst. Allee, ho, myn otto goa verdrinkn. Da spel kan nie zwemmn, zulle. Ah. Driftcursus lopt helemoale fout. Ja, fout. Ah, were e bêeste. Mo vint, 't zit hier vele wild vandoage. Hey, nu èn we topsnelheid, hè. Woehoe! We ryen hier eerst an, ja, da's eigenlik ook nog e goe klucht, hè. 'k Èn hier nog nooit e kilometrique gezien in GTA. Da's hier nu al mè driftn, da's hier e kè eftjes 't kot opentrekkn, da zeg ik doateegn. Hierzè, hup, trickshot. Oef, tussn de stoakn. Oei. Ah, zè. Allee, joeng. Ah. Hup, ounder de camion driftn. Da kan je der nie, hè, gastn. Hup, e 360. E 360 backflip flap flop. 't Is hier bergip, zulle. Oh, were die man. Hey, big jump. Oh, de koffer goat oopn. 't Lag doa e tiep in, hè. È je dat ook gezien? 'k Èn entwie ountvoerd. Hier zoun we were e kè topsnelheid oaln en e grote jump, hè. Voilà. Vulle sjette, vulle sjette, vulle sjette. Oeh, 't zyn hier geen jumps. Allee, 'k wil wel e, 'k hoorn e trein, tiepn. Gastn, 'k hoorn e trein. Ja, goe gastn, 'k èn dat hier moetn ounderbreekn, want da spel zei eigenlik opgeslagen video's of zo. Kyk, 'k goan me myn otto in 't woater ryen, hupla. Want 'k a 'k ik zelve nie deure da we der hier ol e kart bezig woarn. Ja, kyk, je ziet wel, myn otto bluuft nog eftjes zwemmn, wat da 'k wel heel roar viendn. Ah, kyk, we kunn nog steunn. Wat da 'k dus ging zeggn, gastn, da wos hier dus 't filmpje vo vandoage. We moetn da nu nog bewerkn en al. 'k Weet nu nie wat dat er an 't gebeurn is hier. Enfin, da wos dus de YouTube-video. 'k Peize da 'k an 't doodgoan benne. Oei, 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 oei. Gastn. 't Is gebeurd. Voilà, zè. Goe gastn. Da's dus 't einde van de vlog, want 'k ben dood, zo te zien. En tot de noaste kè, moe je der mo zeggn wat da 'k e kè moen uutsteekn in GTA. Allee, salut. Godverdikke, en vo da 'k 't nog vergeetn te zeggn, je moe zeker nie vergeetn te liken, abonneern, e kè reageern, e kè toonn an de mama en de papa, e kè ofprintn, ah, e filmpje kan je nie ofprintn. Enfin, soit, we goan ofroundn. Tot de noaste kè, gastn.